Ad sen-ǧǧeɣ tura asawaḍ. Bɣiɣ ad iniɣ belli tamaziɣt-nneɣ d tutlayt tamerkantit, xas aṭas qqaren-ak d tutlayt yemmuten, u aṭas d Leqbayel gar-aneɣ. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ ulac tutlayt tamerkantit akka am tagi. Iwacu? Akken xaṭer nesɛa taɣerma tameqqrant, taɣerma c'est la civilisation, lḥadara, u lejdud-nneɣ xedmen la promotion, donc agemmu n taɛrabt à travers Ben Badis, Ibn Khaldoun, xedmen taɣerma tlatinit, le romain, à travers Saint Augustin, u xedmen taɣerma tefransist, le français, à travers Mulud Mɛemmri, Mulud Ferɛun, Asya Ǧebbar, et cetera. Donc, zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli tutlayt-nneɣ mazal-itt tedder, walu aṭas i s-igan, c'est-à-dire ad tt-ḥebsen, walakin mazal-itt tedder. Imi tedder, parce que aṭas i tt-issexdamen, nhedder ɣef Lezzayer, bṣeḥ sexdamen-tt akk di tmezɣa-agi-nneɣ. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli akk tutlayin tilatiniyin-agi-nni, am tefransist, am tenglizit, am tespenyulit, am talmanit, ruḥent akk si sɣur-neɣ. Tura ad bduɣ ad wen-d-fkeɣ kra imedyayen, ad wen-d-fkeɣ kra n wawalen. Tamezwarut, ad d-nini s taɛrabt, nniɣ-t-id déjà awal-agi, ur t-id-ɛiwdeɣ, ad k-yini الرصيف. الرصيف c'est le trottoir, yesma ma ad tesqiḍ aqbayli, ad tesqiḍ amek i teqqarem trottoir, ad k-yeqqar trottoir, s tarumit. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli awal-agi-nneɣ, bac ad d-naf aẓar n wawal-agi, aṣl lkalima, ma k-yeqqar s taɛrabt, ad negzem awal ɣef sin. Alors, ad d-nini err asif. Acu yettarran asif? Diri, zik ur nesɛi ara iberdan-agi, les autoroutes, neɣ les rues, neɣ les ruelles, neɣ les boulevards, nesɛa tuddar, tuddar akk sɛant asif, neɣ ixẓer, asif-nni nxeddem-as iẓra, u aẓra-agi llan wid i s-iqqaren tarṣift. Dagi, llant kra n tuddar, neɣ ɣer Icawiyen, qqaren-as tarṣift. Tarṣift, d aẓru plat-agi-nni, meḥsub iseggem, nexdem-it i wakken wasif ur d-yettɛedday ara, d win i d-yuɣalen rrasif s taɛrabt. Rrasif, yuɣal d rrasif s taɛrabt. U Irumyen wwin le mot le récif, neɣ le mot rif, sersen-ak belli d awal i d-yekkan si taɛrabt. Le récif, mot d'origine arabe, rrasif i d-nnan. Ad sen-iniɣ i Monsieur Larousse, i Monsieur Robert, awal-agi-nni yekka-d si tmaziɣt, err asif, ayen yettarran asif diri, donc awal-agi-nni, rrasif-nneɣ iruḥ ar tutlayt taɛrabt. Zemreɣ ad wen-d-rnuɣ, zemreɣ ad nɛeṭṭel aṭas, zemreɣ ad wen-d-fkeɣ akk awalen-agi, ad d-rnuɣ awal wis sin s taɛrabt, ad ɛeddiɣ ɣer tlatinit. Zemreɣ ad k-d-iniɣ s taɛrabt neqqar إذا كتب ربي العالمين, إذا أراد الله. Ma nnan-d إذا كتب الله, كتب d awal taɛrabt, فعل عربي, bṣeḥ ma nnan-ak إذا أراد الله, aru-d, yura-d, d awal-agi iruḥ ar taɛrabt, aru-d, u iruḥ ar tanglizit, umi neqqar to write, to write, I wrote, written. Donc, awal-agi aru-d, iruḥ ar tanglizit, iruḥ ar taɛrabt. Tura ad ɛeddiɣ ɣer tlatinit, akkagi am tutlayt tarumit, le français. Ak-qqaren awal-agi-nni, le verbe creuser, creuse, ma k-ini ɣez keččini, s teqbaylit neqqar ɣez. Wid qqaren creuse. Yezmer ad k-ini awal-agi tlatinit. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ awal-agi-nni creuse, am akken llan waṭas n wawalen-nneɣ, ad nefk amedya, lmesla-agi-nni, belli le verbe creuser, ma ad ɣez, s trumit qqaren-ak creuse. Bṣeḥ nekkni nesɛa awal i d-ilulen deg tɣuzi, d iɣzer. Ma d iɣzer, yella wawal tɣuzi. U d ṣṣeḥ iɣzer d taɣuzi. Donc, awal-agi-nneɣ, ur zemreɣ ad ak-d-iniɣ belli awal-agi iruḥ ar tutlayt taɛrabt, ma d-tiniḍ الشتاء غازرة, الشتاء غازرة, غازرة tṛuḥ si ɣez, tṛuḥ si iɣzer, ur ẓriɣ ma twalam. Donc, awal-agi iruḥ ar taɛrabt, u iruḥ ar tlatinit. Ad nuɣal ar tespenyulit. Taspenyulit, ma tawḍeḍ ar inafagen, c'est-à-dire les aéroports, lmaṭar s taɛrabt, srusuyen-ak mačči départ, arrivée, am akken i d-yekteb s trumit, neɣ departure, arrivée en anglais, ketben llegada, salida. Llegada, turmas n ubeɛɛed, ur nessin ara akken wagi taspenyulit. Nekkni neqqar yegḍ-d ar da, llegada, yegḍ-d ar da, salida, yessuli da. Donc, atan am akka tettwalim, akken awalen-agi-nneɣ ruḥen si tmaziɣt ar tespenyulit, ur uɣalen taspenyulit, qqaren akk-nneɣ. Tura aql-i nniɣ-awen, kunwi sxedmet ciṭuḥ allaɣ-nwen. Acuɣer? Puisque nekkni d arraw n Massinissa. U Massinissa yesɛa allaɣ ameqqran, yesma yesɛa logiciel. Ulac wi t-yesɛan, aql-aɣ nesɛa-t akk uqerru-nneɣ igen, ilaq ad t-id-nessaki kan. Am wakken i nessegma taɛrabt, tafransist, akk tiḍ-nni, ilaq ad t-id-nessaki. Am wakken i t-id-ssakiɣ nekkini. Nekk luleɣ di Lezzayer. Ssneɣ taqbaylit n Lezzayer, tessnem amek teẓram taqbaylit n Lezzayer. Deg-s awal n taɛrabt, awal n trumit, même wid n tespenyulit, aql-aɣ nessaki-d awalen-agi-nni i d-newret si lejdud-nneɣ. Donc, kunwi tzemrem ad txedmem akka xedmeɣ. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ diɣen si tanglizit, am akka i d-nniɣ sin wawalen, aru, c'est to write, ma ad nini nekkni tufiḍ-d, ufiḍ, en anglais neqqar to find, zemreɣ ad wen-d-iniɣ awal-agi-nneɣ. Yella wawal-nniḍen mi neqqar en anglais to eat, eat, Icawiyen qqaren et, nekkni s Leqbayel neqqar ečč. Wagi diɣen yekka sɣur-neɣ. U llan aṭas n wawalen diɣen yekkan sɣur-neɣ. Aql-i nniɣ diɣen awal ma d-iniɣ yennayer. Nekkni neẓra d aseggas amezwaru neqqar yennayer. Aɛraben wwin-t am akka i d-neǧǧa, wwin-t yennayer. S l'anglais qqaren January, en français qqaren janvier. Nekkni ma nẓer awal-agi ad t-negzem ɣef sin. Yella yin, yella d ayer. Yin, yesma d yiwen, nekkni qqaren yiwen, igen, yin. Ayer, c'est agur, ayur, ayer. Ccɣel tawwurt, taburt, tawwurt, tawwurt, tawwurt. Donc, ayur, c'est ayyur neɣ ayer, kul amek i t-yessenṭaq. Am akken i wen-d-nniɣ, tzemrem irkul ad txedmem ayen akka xedmeɣ. Sxedmet kan logiciel atan tesɛamt, ilaq kan ad tceɛlem, am akken ad tesnekrem amutur-agi-ines bac ad yuɣal ad ixeddem. Nekk atan nexdem les rails am akken i qqaren s trumit, locomotive, kunwi tzemrem akk ad txedmem. Lɛibad am wagi neḥwaǧ-iten bac justement, ils vont enrichir, i wakken ad nelmed ɣur-sen, i wakken ad ɣ-d-inin, i wakken ad ɣ-d-inin acu d-ufan, neɣ acu ad ɣ-d-inin nutni, parce que le combat maintenant, il est passé dans le, akken qqaren, intellectuel. Donc, docteur Salim Mustafa, Zenṭar Amer, Rachid Begnan, akked Muḥ Burnan dagi. Donc, rebɛa-agi irgazen i wen-d-prezentiɣ, peut-être ur zmireɣ ad ten-prezentiɣ akken ilaq nekkini, mi k-ɛerḍeɣ kan i wakken ad d-iniɣ anwa i d-ɛerḍeɣ i le plateau. Donc, ad sen-fkeɣ awal, ad ten-ǧǧeɣ ad qeṣṣren. Surtout dɣa Rachid Begnan, yewwi-d dagi tiktabin f wahil, c'est des livres scolaires marocains, ad iqeṣṣer akk fell-asent. U